ए यार, यो सोरू आको दिन खेत आड़ी ज पड़ी रे, फेर भी लसण असी कां वई री यार, म्हारे या समझ में नी आई री यार। देख, एरी माँ ने ठोकू वणा ने पावड़ा रो कीदु तो, तो वो अबार तक होदी नी दीदो वणा। एरी माँ रे नाम अतरा बड़ा बड़ा CID वाला। पावड़ा तो वणा ने अबार तक लाद्या कोनी। ये अतरो बड़ो केस नी वणा ते हरजी रो, तो फेर ई कई हरजेगा यार, म्हारे या समझ में। ने पावड़ो म्हारे बाप दादा रो वारा रो थो यार, वो लादणो जरूरी। लगावां देखां फोन यार, वण सोरा कने है नंबर, लईने लगाणो पड़ेगा पासो। ए यार, अणी लसण ने देखी ने आधी जान भरी जा री। माने ठोकू अणी गंडमरी औलाद ने कीदु तो के, "नी वाणी लसण, नी वाणी।" तो अणा लोका रे सारे लागी लागी ने ववड़े दी मार कने, जदी कूड़े आयो हूँ, जदी लटकी थकी नगे आई है मने। अरे हाँ यार, कई तो हुणे भी तो कोनी ने, मु इंदौर भणी ने आयो हूँ, मने ना, ई माँ ठोकू, मारा बाप दादा मरी गया अणी खेती में यार, मने भी तो कई थोड़ो घणो नॉलेज है कि नी? थोड़ी घणी तो होचणी चाहिए यार। अरे हाँ यार, अणा में दवा दारू भी तो अतरी पड़े, एरी माँ ठोकू, अतरी तो मैं सीसी नी पीदी रे। अतरी महंगी महंगी, अतरी महंगी महंगी लाई लाई ने पाई देणा, फेर भी लटकी री यार। अतरू तो मैं खाट्यू नी पीदू, मैं भी 30-40 रुपया रो पीदू वेगा यार, एरी माँ ठोकू परेशान वई गयो नी। अरे, अतरी शीशियां मु पी लेतो नी, गंडमरा रे, दो चार भाई बहन और दौड़ता। क्यों रे? लसण री गांड होंगी रो कई? क्यों रे? ये जो हंस रही है दुनिया, मेरी नाकामियों पे ताने कस रही है दुनिया। अब मान लो पापा मने गेल तो क्या गन मोर के बाजू बैटिंग राजा, आदमी कम रिस्क ज्यादा। वाद देवे लसण पैसा आवेगा के पप्पा ने उल्लू वणा दांगा आप ही। वाटर दबोच दांगा आधा तो। ओ भाई, ओए। दादा थे आइया कई? मने उल्लू वणावे है ने? हैं? अरे हाँ, उल्लू कई तो मु। उल्लू। उल्लू वणावे है? अरे थे गलत समझी रहा यार। उल्लू वणावे? अरे हाँ, तो मु कई तो के, मु मतलब है के हमणां उल्लू शेठ नी, उल्लू शेठ। उल्लू शेठ वाला थाने मतलब न्यू कही रहा हूँ। उल्लू शेठ, यो कई है? अरे यार, बहुत बड़ो शेठ है उल्लू शेठ। मु थाने अपर लेवल पे देखी रहा हूँ। अपना दादा उल्लू शेठ, लो न्यू उल्लू शेठ, न्यू बोल रहा हूँ। अच्छा, अच्छा। अब आई बात समझ में? हाँ। थे कई समझ रहा, थे कई समझ रहा। उल्लू शेठ वाला हो जो, उल्लू शेठ, उल्लू शेठ न्यू। उल्लू शेठ, आपणा दादा उल्लू शेठ, आपणा दादा उल्लू शेठ। हाँ, ठीक है, ठीक है। क्या कर रहे हो यहाँ, लसण में बेठे ना फोकी होंगी रो भाई। अरे कोनी, कोनी, मैं फिर गयो, मैं थोड़ी वार्तालाप कर रहा था न्यू। तो वई ग्यो वार्तालाप? हाँ, वई ग्यो। है? हाँ। तो वई ग्यो यार सब काम? तो चलो निकलो अब। घर रो ई देखो वहाँ, ने वहाँ पड़्या मत रीजो, काम काज देखजो वहाँ भी। ठीक है, ठीक है। निकलो। देख लिया यार, डोको अच्छा मूड में आज। आज अगर बात किसी को काम वी सके यार। जो मूड में लागी रहा है। हाँ, देखो, टेरिया मामलो, टेरिया करेगा यार, बिल्कुल माहौल गलत साइड पे है। हाँ, रमा डार्लिंग, अबे बोल। कई बात करी। अरे, वो घर देखना पड़े। ना, ना आएगी नी, थोड़ा सा जो आप ध्यान रखना पड़े। हाँ, हाँ, राजू दा, मैं लगाऊं थोड़ी देर में, है नी? राजू दो, राजू दो। राजू दो है, राजू दो ने फोन लगा था। राजू दो, अरे, म्हारे काम, थोड़ो फोन तो चाहिए। नहीं, नहीं, तू क्या करेगा? फोन दे। अरे, बात करनी राजू दो, मैं पैसा लेणा हो। कर लूंगा बात फिर कहीं। आ जाओ, बासु तू आज जाए ना। अरे, वो तो मुझे कहना है दादा, कि ये जैसे मतलब जो काम। ओ भाई, ओए। सॉरी, सॉरी, सॉरी। जैसे मतलब जो काम है क्या? घर रो काम। आज सब काम काज के अलावा और भी कई होच्यू कि नी होच्यू मारा वाते, न्यू कई रो। होच्यू ने। है, होच्यू? हाँ। तो कई बात करा? ए, औलाद है मारे यार, थारे वाते नी होचूं, तो केरे वाते? वाह दादा, आप तो बहुत दिल जीत लो, दिल बिल्कुल आनंद आई गया आपको। अरे, थारे बारे में नी होचूं, तो फिर केरे बारे में होचूं यार बेटा? अच्छा, तो फिर करां कई प्रोग्राम पासो? प्रोग्राम है नी? यहाँ कहता कई? देख, यहाँ ती तो निपटी गयो तो है ने, अब यहाँ ती जाजे घरे, घरे जाइने चा पाणी करी ने वणी कूड़े जाजे, फिर वहाँ जाइने और वेरे बाद जो ढांडा है वहाँ निराव पाणी कर दीजे और निराव पाणी करी ने वेरे बाद 11 बज जाएगा तो 11 बजे जैसे ही लाइट आई जाएगा तो लाइट आता ही पाणत में लागी जाजे, फिर वहाँ ती फ्री वेगा तू 5 बजे और 5 बजे जैसे ही फ्री वे तो ढांडा दूध काढ़णो आई जाएगा है नी, तो दूध काढ़ी ने, ने दूध दूध लेईने ने घरे आ जाजे पासो। यो होई गयो थारा जगाजग काम काज। प्रोग्राम पूरो फिक्स है थारे। अरे वणी प्रोग्राम रो नी कई रियो यार। फिर? कोई भी DJ वाजे, गोड़ी आवे, वाजा वाजे, टेंट लागे, जिमणू वे, पामणा आवे, वणी प्रोग्राम री बात कर रियो यार हूं। तो चालांगा नी, पत्रिका तो आवा दे, क्यां ती आवे। जैसे ही पत्रिका आवेगा, थने ले जाऊंगा अबर के हांडे, जिमांगा, दो ही जिमांगा, है नी? दो ही चालांगा। अरे यार, हूँ आपणे घरे प्रोग्राम करे वात कर रियो यार, थे समझी नी रहा यार। मतलब थाने लागी नी रियो सु के, मतलब आपणे घरे प्रोग्राम अब वाजिब है। अब करनु पड़ेगा, जरूरी है, बहुत साल वई गया। अच्छा, अच्छा, समझी रियो हूँ, समझी रियो हूँ थारी बात। समझी गया? तू थारू कई रियो है ने? हाँ, दादा, दादा समझी गया, दादा समझी गया। हाँ। निकल। मांडा करेगा ई। जमीन में ती तो निकरिया कोनी अबार री, माने ठोकू नाना नाना तो वैरा गू मूत में रबड़ी रा ने मांडा करे दो अणा रा। इतनो बड़ो यूं नजरे नी आयो थाने? अबे गंडमरा, मांडा वाते है नी, बड़ो वेणो जरूरी नी है, खड़ो वेणो जरूरी है। पगा पे, पगा पे। अच्छा, पगा पे। तो अबार कन थाण पगा पे कई? अरे। धीरे दूर तो समझ में नी आयो यार। आं जाओ तो काम, वई जाओ तो काम, वई जाओ तो काम। पर कोई न्यू नी कई रो, मने तो के बेटा तू मांडा लायक वई ग्यो तो मांडो करे ना कि कई नी के। नी, वो थोड़ी हो जाएगा सबने। अरे, अणारा मांडा कराओ, मांडा अणारा। ई माने ठोकू म्हारा बाप दादा तो 30 साल रो वई गयो तो वेरे बाद पन्ना। ई नाना नाना गिरी मारे जमीन में जाल ने अणारा मांडा करे दो यार। हद कर रहा है री माठ। ई मोबाइल ती वगड़ी रहा है, मोबाइल। मोबाइल कई लाइने दज दाना नी, अणी में तो है अणारो दिमाग। हाँ रामा, अब बोल तू, है ने? हाँ तो दोस्तों, आप सबने वीडियो को यहाँ तक देखा, उसके लिए आपका दिल से धन्यवाद। और दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना और ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करना और कमेंट करके भी बताना कि आपको कौन सा पार्ट सबसे अच्छा लगा। और दोस्तों, पिछले काफी दिनों से काम में व्यस्त होने के कारण वीडियो नहीं आ पा रही थी, लेकिन अब से रेगुलर वीडियो आएगी, तो आपको प्यार सपोर्ट बनाए रखना है।